Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiinaade dabbechinoot, Kafi Televizhiinaadoche gooroch qannit haaninon yecha giddeton. Haaninon yaabe Mihret Maam yeego geddem taani, ciirooch beddaana gallaame gooro. Haanino waanno bishimmonam, 2018 doye yemene yamoon xephiyona, doya dojje shuunon kottito bi tunon Bongi katamooch dane beet Biraanikkinni daqqe doye kexo ariichitam. Doyechino goorona doyon boono koto, daachecho boono tunemmoch deggimmo tuno gettite, Taammirat Hayli daakke shaqqoon ichitam. A G E H. A N T, ant. Doye kechi wulleno dojjechino Agenyew Tefer, 2018 maaree natti doya dojje shuuno kotteyo ishiichi. Doya dojje shuunon daachecho tuniyooch hakkim shuunena'o gawaate beyagoon tiijichi. 653 doyechina'o kobere'i ubbe doyechina'o yecheet goore xephona doyon dabbi beetina'o tunon gettitone. Doyechina'ona dojjechina'ochi haddo aanno bechona goomimmona haduri doye natona daakki bi danono malletetone. Ella 2018 maaree natti doye shuuno qanne gooroocheti ina, yoochi goorooch doye kexo 2018 maaree natooch qaaweemmi doye qiiceena'on ceecho, doyechi gabbero shephiya bedon shepho, doye kuxeena'on gaawichoona qannayoona, ebi shaahe shuuno shuune bee eche ina, arenguwaade ashaara gette beetono. Are beche pirogiraamono bedda shaaddi bee echete. Timirte ministeero bi kotiiti kaalanderon dabboona. Ceeci 19che kotta ana doyechon koboro kotteton. Aroye gub la kotteeti, kobereeti doyechina'o 349 anaamona, 304 maachona kobereete, ebilla kicoona 653 doyecho hagoori doye natooch, no doyooch, no doye kexooch kobere'i, ebi doyechina'o bulla doye toommooch and boono dane beeto, bulliyoona dane'i. Doyecho wotta aanne doyecho 591ne, hagooricho 653 tunemmona, 62 doyechina'o aanneecho beshoona bekkeheete hagoor. Doya dojje goorooch doyechina'och korice shappo bekkoon malleteet wulleno, ebi iritena'on kettiyooch hakkim mare kaattena'on halloona doya dojje shuunoon dabbi beetina'o boono tunoon biriitone. Beteley doya dojje shuunoon shaaddiyooch korico indoone. Korico aallixaa'ooch dojjo ooge maggoone, ebi irito gabinoona bekkehe, aroono wotta soft copy beete, ebi soft copyn qannayi boono bushiisho shakkiyo hakkim shiitina'ocho bechan no beeto. Aroon daammi boono qelloona copy tuni ina gaache beeti wodde shiitina'o beeteete. Doye kexo dojjechina'och ebichi hinnoona, dojjechina'o boono daneemmoommoch tuniyoona, doya dojje shuunoon ooge iritone gette beeto aroone. Aroon ebichi gommona biishona doya dojje shuunoon shafiro quye bi hammemmi gommona shuuna beeton. Doya dojje shuunoon daachecho tuniye shuuno ubbichi qiicoon qaawommo tunoon biriit wulleno, ebi shuune daachittinoyich ubbiyona qiicoon geddemmocho shalligichitone. Doye kechi dojjechino Yehoalasheet Malaak boo qoodona, doyechina'o shuriyona uumi boono diccemmoch koonjo ima shuune beeto bi tunono gettitone. Bushiishe toommooch, qelli toommooch baa tuniyaan beeta no shuuna beeto, shuriyocho beddaanaane, ebi shuriyon na shuuna beeto wotta, bushiishe na'ochi kechi asheena'o hinich boono dojjiimona illa wodde mooyo kechiine boono dojji beeto, bushiishe doye boono tamaarooch qocci beeto beete, baajaajoch ebich ebi ciinnimmona, boonoshi kechi asheena'o bushiishena'on dambonaane boonoshi qidde beeto, arooche ciinnimmona, gishiichon shuriyona bari beeto wee gonde beeti bushiisho beemmona, boonoshi kechi ashon ceegona, men bushiisho bi tatemmoch, tate gomon bi yechemmoch, boonoshina yibbaataa be tachaa bene no hamma beeto. Doye kechi doyechina'o daggooche no yibbaatitina'o boono immit qoyitoona, yecheet goore xephona doyoon dabbo, doya dojje shuuno wonjaachemmoch tuniyoye besheta, tatet ariyoon danoyich deggimmo tunoon gettichi. Bare doyechina'o koonjo imi boono dabbemmocho boyeteete. Doyo gaawotone, hinnatona 11 doyon no doya beeto, ebi 11 doyina'oche ikke aabona shiritte doyina'on no doya beeto, doya ciichan noomona no kexon no hamma beeto. Dojjo haylona gaawetone, ebi dojjo boonoshichi, doyechina'ocho gaawe degoono giddiheete, dojjechina'o doyechina'ona gaawochi degeheete. 2018 maaree natti doyo gaaweto bi tunetooch, and tamaaro wotta no doyo no wotta, and ministry phire dammecho no tunetooch, and tiijiqi doyo no qaawi hegeton. Iberichinoona nallee shafiroon toocoona qaam gaacoon maccooch shakkiyooch qoodeesh kuxino waanjee shuuno qaammo tunoon Kafi guudee oogee nallee kexo diggenitem. Nallee kexo 2018 baajetee natti nallee shuunee kotee shuuraarikkoon geddite. Saamu'eel Quccitich daakko beetem. Kafi guudee oogee nallee kexo besheti baajetee natooch emirikki midaachoon koberiti gattena'ooche ikkoonem. Nallee kexo 2018 maaree natti shuunee kotee xooboon qoodiyeech kuxina'o daneetoocha gedditem. Xooboon beqqimmoonam qoyitoon immiti qoodiyeech kuxina'o xoobeechi indee gaboon biriitetem. No injee moosho 2018 maaree natti baajetee shuunoon doomooch kelli yaakkooche doomee shino doomemmo. Ebita ibe gaata nallee kexo guddi yaa ikko, hiwa ikkooche doomi kelli yoo beddaayena, yoochi gooro nallee kexo hicoone. Bicha beet naboona, yaaw, yooyo tunoone, no kitaamito ikkinoona, transportee iirato beemo akki, ami woddi habeetooch, wodda iiratoone, mishalligoona ichikina, worafee daakkoona icheete, noocho yaagite, konjo imma be shuunena'one shuunee beki binettato, and bich, and kelli yaakko, yaach getoone, yaachin kotikki doomem shuunoone beeto, ebich doomooch wotta, amoono qaawiye beetoona, nallee kechi shuunaayina'oona nallechina'oona shuunee toomooch shuuraarikkooch no giyaa beeta hanaachi, aree xoobo beete. Gutte agenoon kashoona beshito noona nallee kexina'o. Noorafee ciibet nallee kexo bulla kashooch beshita. Ebi geto amoona ubboona nallee kexo hiichete geto tunoona. Qepheti mooshena'on nallee kexo ciinni beeni beecheto. Ebi mooshena'o raggooche bushiishee bixo. Eboomoonoona goree taajjoona tookki yeshee beeto. Hukkee mooshoona tookki yeshee beena afaafi kimme gooree raggooch ciicho gabbaayme mooshena'on qephi ta ciiche beeni beecheto. Ebi tunemmoona indi indee mooshena'o, taajjo ichee be boonoshi yaagitimo beete. Kobero galle beetoone. Taajjo ichee be yaagite. And ebin ceeni hinnoona shuunoyich nallee kexo bullee mooyon shiichee qanno geddete getoona. Ebich mooshechina'oona, beeggim kuxena'oona, bulla iibariyoona, gallamech shuunoon shuuneresh, gaabi daachoono deebiresh, maccoono tatoonoona, emirikkimmoona, gibenikkim gaaco immemmoone beeti gibenoona noochi beeto. Mooshee toommooch qoyitoon immiti xoobee qoodiyechina'o boono qoodoonam xooboocha tiit indi indee mooyina'on tiijjitetem. Hanaachi ini xoottee shuunee gallee xoobo tiito ikkino, xoottee shafiro, xoottee shafiro shaaddeyoon beeggimmona kechiti yaabo beete. Ini no worafee taaci nallee beeroon qanniti yaabeto mooch, aabichine xootto, nallecho xootto shaaddeemo ibeeto. Ebiche ini bekke xoottoona shuuno, xootto illa bekke ashit, maccuuche nallee shuuno shuunee beeto. Bekke xoottoocha shuuno shuuniyemmooch, afaafneti shuuno shuuniyemmooch. Ini iqqanirena'o moosho shiichi konjo ichi bedee mooshina'och aabicha shiicha konjo iche ibeetoona. Bulla hama dabboon dabbire nallecho konjo mire bi shuunem hinnoon beeggimmoona. Beshitinnoona meqqeqqo immi beeti yaabo tunetooch are yaabeto mooch ihati wa and gii beete geto. Nallechina'o yooyon kasheene boono waato. Waato gubbotta kicey quye beeti shuunee meeto woddoone. Ebi shuunoon ketteti gommoona maccooch afaafikketi kaattoona gaaceemmooch. Oogee shuuno qaawe beeto tunoona. Ebi yaaf kasha no waati goorooch uddeti koberena'on, yaaw kiceyin boono beeto. Eboshin kaateno shuunemmooch kaatto bekkete harichoone woyina ihate xooboone andi gii beeto getoone. Nallee kexina'o maccooch tateti gaacoon immoonam maccee gaachitinoon xiishiyooch konjo immi shuuno qaawimmo tunoono qoodiyeech kuxina'o shalligichitetem. Maccooch ibara ciini nalloomon, ibara nalloomoone waanna xephamooyo. Ibara ciino, ibara ciini nalloon, ciinni qinalleemo noyi beegaata. Yulli yaano, yonji yaano, xiishech ወይ የተጣራ ውሳኔ ለመስጠት getoone. Ebin immooch no waane amo qaawi qanni giddo qaawi. Ebich desh beddaaheena nooch beeti qoocena'o beete, ikkino ibara ciini nallee kexoone, qooce nallee kexoone, qooce nallee kexoone, ibara ciini nallee kexo boono shiyooch gooroon shuunoon hiiccaana'one shuunaane boono beeto andootoona teenoona beeti qoocena'o beeti, qoocena'o getee beeto qeejechina'o desh beeti ibara ciini nallee kexo bi shuunemmoomooch boono waana qaammi degoon boono geddimmo gaata. Illa iberecciini shuunoo amo qaawiye ittoshi getigaata iibariyoo qaawiye. Iibariyoo qaawiye, iibariyaalli nooche ikke nallee kexoona woy poolisoona gumbechoona baatoo wochemo toono. Maccee iibariyoo qaawiye, taatee iibariyoo qaawiye, wotta nallee kexina'o maccee kuxoon qaawiye, iiberittinoon qaawiye, kaamittinoon qaawiye. Ebicha tuneti qoodooch iibariyoo qaawi beeti qeppeeti shuuneena'o, kociyoo qaawi beeti qeppeeti shuuneena'on iibareeqqa noo getigaata amo tunehe, iberecciinin shafiroon quyoo hakkehe getoon. Iberecciini shafiroo quyegaata amo tunehe? Bulle mooyoona maccoo emirecho tunehe getoo. Maccoo emirecho tunehe. Taatoona gibeneto tunehe. Yesheetaa kunaanam 2017 baajete natooch gaawe gawaatoon koberiyoo bi hakkoon Kafi Guudee ooge nallee kexo woraafe daqqoona ikkinee daqqoo bi keyoo getteete. Nallee kexo ikkinoo bi keyoo besheti gawaatooch tiijimmo tunoon ooge nallee kechi prezidaantinoo doonoo Mengistu Kebbede gettitone. And daakkesheqqo Saamu'eel Qoccitich beete. Mooshoon beqqimoonam qoyitoon immiti Kafi Guudee ooge nallee kechi prezidaantinoo doonoo Mengistu Kebbedem nallee kexo gaaccemmiinoon tachoonam macci gaachittinoon xiishiyooch hammeeti shuuneena'on shuunee beeyaa gitootinoon gettitone. 2017 maaree natti shuunee gawaatoon kelli 8che kotaqqa kelli 10 beddaahena Miizan Amaan katemooch woraafe daqqoona noo shuunoo qoppeete, qoppeete qoppoon noo ciinaamoona noo yamoo amo shaahi beete beeti shalligoona yamooche tiiyaqqa noo gaawusiti gawaatoon beeti kaattoona noo gaawe daachoo noo deebootoona ebina gaawe daachi noo reeboona woraafooche beeti guudeena'ooche ikkinee daqqoo kechaqqa toofee wojoo deebeton tunebaalli ebi ikkinee daqqoo noo kechaabeegaata shuunee gawaatoo beeti kaattoo yaw ini noo yameti yamoon amo shaawoo toocceno noomoona noo ittoomoona beeti kaattoona ooge nallee kexo desh beeti dimmu 17 mawaaqiroo getoona 12 dubbiyoona uucha katemee battibatte laqqee nallee kexina'on tookkiqqa noo shuuneti shuunoona nallittinee gawaatoo 98.3che ikkinoona shaggaton tunebaalli hini shirittaa dubbee guudeena wolaggooch woraafoo guudi bi qayati qayoona beeti noo shuuneena'on cheek liistoon dishaawooch beeti mooyoo amo shaahi beeti beeton boonoo kotiqqi kindiqqi boonoo ciinniti kaattoomoona noo gawaatoo waati hinnoomoona bulli guudeena wolaggooche 95.68% noo reebaatooche tii ikkinee wond daggeteti wojeena'on ikkinee daqqoo daachoo noo kechetoomoona nooch boonoo immito. Nallee kexo besheti baajete natooch bi koberiti daachoonam ikkinee daqqoon yechitooyiti prezidaantinoo daqqeemmooch qaawimmi inde inde bachuuteena'on biriitone. Ikkinoona nallee kechi, ini ooge nallee kechi kexo dabbiqqi biyuutaa beeti kaattoona bi yamee yoo amee kaattoomoona bi toocitogaata aroon gaawuchii yameti yamoona daamee bi toocito, guttinoona wotta desh beeti shuuneena'o yameti yameena'o amo bi gaa gashoo shaahi beeto tunegaata bi tunoona iibareena'on wotta and shaaweetoomooch bi kaa beeti kaattoomoona shaaweetoomooch getoo yaw Kafi Televizhiinoona guudi bi qayati kaattoomoona desh caat shiishoo inde beddaahe koce nallee kexoona hammeeqqina guudi qayatee miidiyooch beddaahe hammeeqqina wotta miidiyoona tookki bi yegeti kaattoona woraamanoo federaal iberecciini ministeero beddaahe waaqqi kindiqqi bi qayati qayoona bichet ittoonane beeti beeti kaattina'on gaawe daachoo tunaaqqina bachuutoo noo gaawa, bachuutoo noo reebaatoo getan. Nallee kexo woraafe daqqoona ikkinee bi keyoo dabbimmi gooree shuunoon kupphiyooch shuuraarikki mooneeti doonoo Mengistum beshe daachoon koberiyooch mooshoo beqqimmi kutina'o koonjoo immi shuuneemmooch shalligichitone. Gubich noo gaawa noo shuuraaree noo dabbooch noo chemoo qaawiye. Yaw hini beeti and noo reebatee bachuutoon wotta noo kindiyaachemooch hinich noo yamate yamoo beete, hinich gib simimminetoo geteete Amaarinya, aroon woraafe daqqoona noo mashaamee qaa dukkati noo beeteete, aree toocee mashaamoo dukkoon wotta noo hamoonoo qaawiye desh beddaahena noochoona wotta mashaameeqqa dubbiyoon tookkii andin kelli ciiree akaabooch mashaamoon dukkeenone beeti shalligoo noo yecheto beete. Aroon yechiiqqina yichi noo baachitooche kindaachemooch kuppha noo shuunoo qaawiye, beshaanoona wotta wodde koberoo aafichooche nooch kettiti kaattoo beete. Amooch bi kettito, ibera nallee beeroona kocce nallee beero noo kocaaqqa aree shuunoo bi giyiti kaattoomoona aree shuuneena'o yich kottitina'o beeteete, anaach wotta kottiqqi shuunoo giyaaneena'o beetina'on wotta shuunoo boonoo giyee kuppha boonoo shuuneemooch dabboo gediyech. Noo aree shuuno noo shuuna gette gaata anaa nooree bat baachuto noo ya dabbiye noone beshalligoo noo beete. Ebin wotta kindachee moomooch wotta awudda nooyee sheena'o beeteete, awudda nooyee sheena'o foliso, gumbecho, mariimee kexoona, nallee kexoona ne. Ebin yamoo gaddaqqaana ikkaaba tachayooba tookki hinich nallee kexooch yaateenoone. Shuunoon kexooch and kelek yaa ikko yachene, kelee yaa ikkooch doomiyech yaa shuunoon kotemoomooch and nallachina'on tookki yaato gadda beeton toochee mashaamonoona boono gin tookki yaateenoone. Noo kossaayo wotta beet adoocheena wodde wottooch giyaanoon boono qaawit mooyon, boono qaawit nallon wotta danaqqina boono maq weyina boono shishoon boono wotte moomooch kuppha qiccoo gadde noone beshalligoo noona beeti. Nalle kexo gaawedaachon bi koberemmooch boono qoodee wullittinoon kechit kuxina'on doonoom mengistu kabbadi gallete toonem. Maachena'ochi ikkonomii gaachitinoon xiishoch qoodeeshi kuxinoona tookki shuunoo bi beemoon Boongi katamee qeejjoo arichitam. Katamee qeejjoo Baanderi gafooch ikkonomina iqqaalle genneena'on kocoona shirte balli beddima abbash mitteqqemi baakkee nooroon immite. Habtaam Wolde Sillaas chidaakko beetam. Gimee yibbaatoo gedditi katamee kantibeeno doono Asmaammaw Addemi woraafoo baakkee nuurena'ochi ketooni qannayi bi imonitiijjoona ebiti mooyeshoona kitaamitoon baakkee gafootuniyooch daachechi shuunoon gawaatoo yamoona katamee qeejjoona yisha gawaatee beeto tunoono malletetone. An moodeelee gafoone kaacheto. Ebiche kaachetoona shaashee genneena'one, shaashee genno giyoochee giyooch ikke kexoon ikkocha baache ubbiyoona yeshoona shaashee gennooch baakkee gafoo geta kaacheto. Yeshoona beeti gafoo Baanderiye beeto, ebicha no beeto are gafooche andana no beeto ebare baakkee immi shafirooch no beeto. Ebi ebin ciinimmoona ebichi oogede oogeddito ando no woraafee goye beeroone. Goye beeroo baakkee kexoon shuunee shuuni'ii giddiyoona bi gallide goon geddite. Ebi kexoo giddeetimmoona wotta baakkoo qaawihe. Ebich ebi kexooch ikkikkee gennooch baakkoon shakkiyooch qaabeeti gorooch wotta katamee qeejjoona katamee qeejjoo kaabinoona maacci shirtee balle baakkoon kemaanoo immeto ikkikkee gennooch hiye hiye baakkoo kexoone, kexo ichi beeto, hiye baakkoon hiye baakkoo ikkikke qelli qelloona hiye baakkoon ichete. Ebi ichemoona biiche beeta mooche moodeele gafoo ebarooche tiyesh bara yaache shuunoon bareena'och gamichi shuunooch tuneba gamichi hamooch ichi moodeele gafoo halliyoo qaabee qoodooch katamee qeejjo shirte ballee baakkoon kaabine maacoonan bi kemita and iche beeto. Goyee uumiyee shuunee qoppechina'o bariiti degaa dabboon gedoo qaawiye iti kantibeeno modelee baakkee gafoon tuneba bari baree daachechi shuunoon shuunoo qaawiye ichi dabbimmi wochoono beshitone. Kexoon wotta baakkee kexoon goyee woraafee goyee beeroo immite. Bicho wond galleta, noo too bicha katamee qeejjeeshi goona bi geddi beddee goyech woraafee goyee beeroon galletoon noo aane. Noo ebandaami beeti genneena'o noochi goyee katamee qeejjee goyee kooree gechi shuunee ariyechina'o degara bo gedoo qaawihe, kemi kemuna hammi ciinoo qaawihe, booyoomoo qaawihe, booyoon wotta andaami beet genneena'o baakkoon daahana jammari baakkoon daammi genneena'o shuunee ariyechina'o woyee goyee baalemuyeena'o immi beet degoon gaafchi daammi'ii shuunoo cheechi'ii aafech shuunoo shuunee woyeena daacho koberee booshin qaawihe, ikkonoomiyaawi lewuxi deewo qaawihe indittinoona genneena'on. Ikkonoomina bechee shuunoo bichira gobbeete. Ikkonoomii taxaqqaamit nebe hammi booshi beeti moo beete. Won no gette leemaatti tirufaate shuuna won and gabiyooch beete gette beeti baakkoo gabiyo beeti gabexee aaxxoon eechi beeshi noo. Won no gette xaawo beeti noo gid shuuna beeshi shuune noo and gabexoo jammarte gid beeti baakkoo buggeeto jammarte. And gabexoo imo jammarteete eboshee boshi gabiyoo giimmona gabiyooch beeti irittoono biishibee hammeemmone. Ikke badda asheena'och ikkonoomii irittoono biichee gabiyee irittoono biishibee hammeemmone beeti gaboone beeto. Woraafee goye beeroon oogicha galletoone, ebi kexon shuuni'ii nooch deebito woraafee goye beeroone. Ebi kexo shuuneeteenane baakkoonoo koto cikka kemiyaannoone. Ebich woraafee goye beeroo galletiyaa beddiye kicimmonoo ebinotta shuunebee shuunee shaddee beete beeton genneena'ooch qaawihe beeton gibene maacciti katamee qeejjee kaabino boommo galletiyaa beddiye beet moo beete, oogicha galleto. Doono Gizaachoo Taazzebi woraafee goyoona gijjee kamishee giddiyee daayirektireeteeno booqqoo doona woraafee daqqoona koonjoo ima shuunee beeti shuunoochee ikko baakkee gamichee shuunoone getona ebiyo woraafee daqqoona daachechoone mitone. Doono Gizaachi ebiyo kuphiita gawaatiyemmone iggetono malletetone. Baanderi gafee beechina'o daggoochee shaashe indeena'o ebi mallee gachechoo boono tunoona boonochi waayeti imiroono gettiteete. Ebina taach waayeti imiroo shuuna alloon no tuneet qoodooch woddee gooroon no irteebeemmoche boono beeqiti qoodoona wotta Yeeri no guudo beeti noon gobanya ebino ciinni beena ebino deewiti ashina'oshin Yeeri baarikki be geta akkeewo ebiche diitoona woddee irteetoo mooche and shuuneeree no shaddeemmoch noon emma alloo boono shimiroo taacho ogichi iberoo waayee beeto iberoo ashoo konnina bi tunemo gaata ikkee biro andin goorooch waago beetone. Betele genno kexoochi shuunaallo amaallo kote beeto kuphere shuune toommooch bineexemmoch shuune toommo shuune kaattoch bishaggemmoch degon immiye immi silxanon batte batte immiyete. Immiti andi kexona baakkonon gijjaallon naxoona mangisto digaafo immi getana ambaakko daamire katemoch hanaach ikke baarowa gata hiya shabatta shaasha keche beet gabexon giishi benno hajjara netoche kateme diccoch gabiyon aragaggayoch no ranem xiqimon nooch yeno xaqqamiyemmo no ranem xiqimon. Ikkewu ikke maachech ebishahe woxo kechi ibichemmona oogeton taacha illona imro waaye beeto. Hakke gaata yeeri no biregi gaata suuqo gemmon hakke suuqe shuunoch gimmo hakkeon indegana wota bare dicci daqqona woddemo ina'o shuune beetina'o no katemo beetete ebommi dicci daqqena'o oshich mule abo baakko shiiji idimmo macarasho bedda baakko uye ibeemoto noo chera. Showon yechisha firontacho yeyoona yeeyitinon dice qanna ooge henicho bitonon Bixxi dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune koore kexo arichitam. Dubbiyooch neexe hinnona showe yechi programo gamalani bocce uumiye gaachechina'och ibaare shuune yaabechina'ona qoodeesh kuxina'och harichon immite dubbiye taate daane moshoche dane taanon Beetelem Mimir dabbi moommon giddemine. Bixxi dubbiyoch kuxiyani showe yechi programo gammallani bocce koceet gaachechina'o ibaare shuune yaabechina'ona qoodiyesh kuxina'och digene yechi harichiyon immitem. Hariche xoobochi baaton geddi dubbiye goyo kitaamite quyona ibaare shuune koore kechulleno doono Abdu Usmaani pirojekte degoona maccon kociyona gaachecho tuniyo hakke beete itonem. Ebdi daarena'on degoona gaawe daacho koberiyo hakkeemmoch ibaarew qaawihe itonem. Pirogiraamo bocce shuunena'on barbare xuggeena'och gawaatona shuune beet sho'ona aachi quye shuunena'oye beshata buchiche aadena'on hallona buchiche bechon gawaati beetotono biritonem. Dubbiye hille qeejjechinona iwe koore kechulleno doono Tekilaab Ayyeli booqoodona miixeet kitaamitena'on wochi uumiyona yeeyona yeeyittinon diciyoch shuune beetotonon malletetonem. Bocce uumiyon gaache beet macce kuxina'o ebi mallon gaachona shaddeyoch qanno qaawimmo tunon malletetonem. Qixee qoccechi macceena'o andire qixee qocci woraabbo ara kemo yixana'ucho guttomaara shabatte shadde shaddo giitin dinde sheerena'ochi guudona Shishonde kateme qeejjo harichon immitam. Xoobocha yibbaaton geddi Shishindi kateme qeejje ikonomi gatti wulleno doono Adino Asaf haricho qixee qoccechina'ochi andire woraabbon beddim hinnona boono areemmoch boono wurona wuttonon digeneemmona qixee qocci shafron daachecho tuniyoch konjimone itonem. Wulleeno daakkona qixee woraabbe shaddo giishache gamiyo beet macce kuxina'och qixee kephe kettiyoch gaacimo tunono gettitone. Qixee shadde woraabbe haddo ara kemo yixana'ucho guttomaara shabatte guudona giit shadde toommoch qannis digene yeche sanadon kateme qeejje gamiye yunite ibaarechino doono Melaaku Wolde Gabri'elina giddetam. Giddet sanede guudona qoodeesh kuxinona echona shalligoona tiita wocho echita xoobo toocite getona kateme qeejje taate daneemo shookkichi taano bekkihe. Andire doye shafiro ooge Itophiya Abbay gabon beqqimmeeti haareen onyechito tunon doye ministeero arichite. Ministeerechi ibaare saayinse shafire doyon uumiye yaabe shuune gawaatech Umer Imam Abbay gabe diiriyo kiine doyon politike shalligooche ibaare ikonomich biishaddeemo tunono gettitone. Andire doye shafire gabon beqqimmeeti haareen ona menne haareen onyechito tunono malletetone. Hiddaase gabe ubbe hinno doye shafire maaci bigimmo showeechi dambittinon xiishimmona showeechi shoodon bekkiimmo tunon biriyona ikkittinona shijjeron halloyich ooge heenecho tunono tiijjitone. Gaboochi ubbe hinnona lefeenona gurmaashena'ona bono doyo showeechi ooge gaacona bare shuune mallon hallooch gaacimmo tunono digenitone. Tophiye aagete xoobocha bishi gooce kemmona bi goppira goppaachona Tophiye maccena'och duubona yeshe beetommon hiddaase gabo showee tiqe malleto biituneemmoch doye shafiroch shuune beeto tunono gettitone getona haanon kichito Faana Miidiye Korporeeshinone. Oogeet no ade dabbechina'ot gooroch no qannay taaninot itosh dabbetinon shaaheete. Haaninon yaababe yago geddet Mihret Maamtaane, bare Kafi Televizhiine ade qannenon tookki yagi boote abetaanne. Nish barbara beeton gallaame gooro.